Igana wewe sibawa lo mabbaja kuburu bela. Disuro tona tu matu mappari-pari. Eh, Saba, ada lagi tuh. Oi, bisa-bisa aja aku. Iki boleh tuh. Iki boleh tuh. Boleh kan, Saba? Ada lo kalau minta tulung. Iki mana? Kedde serakka tu matu. Makkeda lokka lao baja-baja kubur, mabbaja kubur. Kubur aga? Kuburu to mate langgo. Kurang ini aku. Dia tuh ada jam deh. Tiga. Silakan boleh. Ba. Oke, pale. Ayo, pale, mantap. Oke, jangan malah perlata deh. Ada piti kompor. Paling anu, Bang, kayak gonci-gonci. Peye deh tuh. Wae, wae, wae. Pasti tolong kuburan nih, tadi. Oh, iya, iya. Oke, pale. Cocokni pada, Saba, palengkana lae. Kebalo pedaki. Kotamaki matu lalo je sembara dipuna. Makkeda tu matu degare udah sembara te kau pokok cedde kuburu e, di? Iya, cocokni, ba. Pak, aga tu dulu sembara di kuburu e. Itu boleh lagi nih. Yang bayar itu? Ba, iya mutu bawang dia tuh kan lagi. Uwesi bawang. Tapi disemma kuburu nene'ta? Ba, semua. Mana nih kuda di staf di tanah? Heh, aga lo? Awwa. Makkeda metokka de nareje sembarang pigaukki di kuburu e. Dia di majjello tu e. Okko kati majjello ta? Okko kati. Pajekka, pajekkai. Setai. Pajekkamu? Awwa, de nadekka tu. Woi, ini parah sih. Daripada dia mali tuh. Awwa, de ulle yang panrasa, Kak. Gara-gara kubur bawang mokko jarikku. Pecah aku di stasiun. Tajeng apa le Saba e? Iya lo tu missengngi. Awwa, de ulle yang panrasa, Kak. Ba, ba, tajengnga, ada apa dampa bela he, apa kau belaki tu matu e. Pajekka tangnga jarikku gara-gara kuburu bawang ujello. Iya lo kau mulai ada mate dulu, sas tepak gali tongkat tu matu. Ini tu, Pak, gara-gara ujello bawang kuburu, panrasa tu mungkin ha mau kotong aja apa pada kan. Apa kau nasa matu e daripada kenakku bela. Ini aku yang penting lokka pada Ustaz. Le bawang. Belum mau tadi itu verifikasi tas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, Ustaz, nokkongnga. Eh, engka? Udah mungkin dolo. Iya, cerita. Iya. Aganna, Saba? Cerita dolo. Anu, Ustaz, lino topo mer kalau kumi tu kuburu e, tapi lino topo mokkoka. Ujello bawang kuburu e, nokko muni jarikku. De, anu, Ustaz, werrodenni kasi lokka mabbaja-baja kubur, Ustaz. Nappa damittoi makkeda ko di kuburu je sembarang te pigau. Nalettuki bajjello-jello e. Nasemma tu kedda majjello, Ustaz, harus yokko pajjello e. Narokkoi majekka tapi de namatanra jadi utambang e, Ustaz. Oh, makkumetu tu toriolo e. Namanya saja biasa ngettoni. Tapi kan itu semua berangkat dari akidah dan keyakinan. Iya, Ustaz. Asal lemma-lemmai tawakkal e gaki itu apa tu? Makanya makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul lan yusibana." Puadai kada de gaga wedding kenna-kenna. "Illa ma kataballahu lana." Sangadinna anu pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Huwa maulana." Puang Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Melindungi. "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Nakkomi Puang Allah Ta'ala bertawakal orang-orang yang beriman. To mateppe'e. Jaji iyatu kan ko majjello engkai di keyakinan makkeda ko de nokkoi pajjellona engka kenna-kennai. Iya, Ustaz, sampai korona, Ustaz. Di situ. Dan itu bisa masuk ke syirik. Eh? Apa dua? Apa dua kisah? Iya. Karena dia meyakini engka wedding kenna-kennai narekko engka nafigau. Pada-pada senna majjello kuburu nappa de nokkoi. Jadi dewa dirosa. Dewa di. Mudi dokko pajjello e di tengah. Ah, wisseng, Saba, apa kau tadi? Boleh dah aku. Iye, anu, Ustaz, kalau tuh di tolo ta, Ustaz? Wah. Oh, kuburu e. Iye. Oh. Nulle ke pas pejjokko je tu bangir. Iya, iya. Jadi ko bosi pupu benni mengata musemma tu. Musemma itu to mate dia. Nulle ke, Pak Ustaz. Den tokka apa, Ustaz? Jadi ko yero akkatta nadiselleng kuburu e. Betul-betul untuk maringngerrang dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ringngerrangni resengngi amatengnge. Makkeda iye matu cappa'na atuwongngaku ri lino mappakkumanengngi. Setelah itu mellau doangni, mellau doangeng dengan cara iya pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkutopa itu suro mana'bi. Jadi hilangkan semua itu keyakinan. Dan yang ditanamkan adalah tidak ada yang bisa memberikan mudarat sangadinna Puang Allah Ta'ala. Oh, iya. Dong, dia dong aku. Ah, aja, Ustaz. Mapeddi tu. Iya, Ustaz. Peddi-peddi balik ta? Kenapa nggak sebadi? Iya. Kecuali Pak Ustaz. Ini ada pembuka sih, Pak. Ada pembuka. Wah, apa? Iya. Asal dia kenapa aku memang? Iya. Jebak tapi memang. Aku bisa. Aku bisa, Ustaz. Oh, iya. Iya. Jadi ini minta. Gua aja bingung. Ya.